MMK long live! Long live! MMK long live! Long live! Long live! MMK long live! Long live! Long live! আমাৰ দাবী! আমাৰ দাবী! আমাৰ দাবী! প্ৰভাস দলে হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক। ফাঁচী দিয়ক, ফাঁচী দিয়ক। প্ৰভাস দলে হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক। ফাঁচী দিয়ক, ফাঁচী দিয়ক। প্ৰভাস দলে হত্যাকাৰী হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। প্ৰভাস দলে হত্যাকাৰী হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। Supakké lutad kan tané ngo appíng kumpasugér, médír panam, ngolu tatkalo bidu je supak Prabash Doley émnamdé Arunachal aralo ager gerla dunga je. Ager gerdolo bím tani ako manbomna díngger tékketo je. Odokké tékkenam dokki bí tékken tani jail-lo du je. Odokké supak TMPK ngoluk Mising ongkotoné supak protibad modu je Jonai modum aralo. Odokké bím pasi bipa lagidag émna Assam sorkar ba Arunachal sorkarém supak lupangko ludu je. Odokké ngo sémpé médag supakké lutad sokké sémpé Sémpé ludu je supak Jonai olo imapé supak Banderdewa gate bogém protibadi karjusi lagidag. Odokké Podo-Burut karjusi ipa lagidag, Arunachal kídíém kémo jujula gílen gangko kamadopé ipa lagidag. Odokké buluk protibaddok agom lunamdé kapé kabidag je appíng lupusunamko tatkangkélai Mising réngama. প্ৰভাস দলে নামৰ এগৰাকী ছাত্ৰই ইটানগৰত কৰ্মসূত্ৰে আছিল, কাম কৰি আছিল। মিলি নিতে নামৰ এগৰাকী ব্যক্তিৰ প্ৰাইভেট বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যনত কাম কৰি আছিল। তেখেতক লৈ গৈছিল আতাবুৰ ৰহমান নামৰ এজন কণ্ট্ৰেক্টৰে। দুৰ্ভাগ্যজনকভাৱে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, প্ৰভাস দলেক নিৰ্মমভাৱে হত্যা কৰা হৈছে। আমি চৰকাৰক দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ, অসম চৰকাৰ আৰু অৰুণাচল চৰকাৰক দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ, দুটা চৰকাৰৰ মাজত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু তাই নামৰ এগৰাকী মুষ্টিমেয় ব্যক্তিয়ে প্ৰভাস দলেক হত্যা কৰা হৈছে নিৰ্মমভাৱে। আৰু আমি খবৰ পাইছোঁ, তাই জন নামৰ ব্যক্তিগৰাকী, কালপ্ৰিটজনক ইতিমধ্যে অৰুণাচল পুলিচে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে বুলি আমি জানিবলৈ পাইছোঁ। কিন্তু আমি জনাব বিচাৰিছোঁ, কেৱল গ্ৰেপ্তাৰ কৰিলে নহ'ব, ইয়াৰ উচিত তদন্ত হ'বই লাগিব। আৰু প্ৰভাস দলে নামৰ আমাৰ এই ছাত্ৰগৰাকীক উচিত ন্যায় প্ৰদান কৰিব লাগিব। যেতিয়ালৈকে ন্যায় প্ৰদান নকৰে, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলন আৰু আমাৰ এই গণ আন্দোলন তীব্ৰতৰ হৈ পৰিব। Supak appíng Mising réngama, kato bo je mimag magnamdé. Modokké supak ngo aima médagém lupai, ngoluk karon lutad lunadé appíng dol odol kamapé lupai je. Supakké lutad sokké ngo pun punpé ludu je ngolukké Prabash Doley-mé Arunachal aralo ager gerkap gídolo moketo. Mokenamdok légangé Takam Mising Porin Kébangé supak ongkarama modu je, mimagém magdu je. Odokké Okom so édíko Mising rajonitik dol dun Mising tanié apu dagék tamtang tamkané bomna protibad ipa lagidag, ortat flagdém bompa lagidag. Supak ngolu Okom sokké BJP aokiyo dol bí BJP flagdém bompa lagidag, odokké Congress-dé sin flagém bompa lagidag Congress-dokké, Okom Gono Porikod-dé sin bíkké flagém bomna gípa lagidag, odokké Honmilito Gonoshokti Okom dolokém bompa lagidag. Okké Takam Mising Porin Kébang, Mimag Kébang, Mising Mimé Kébang émna appíng soyopun kébang égém pé agík flagém bomna gíla Podo-Burut karjo sim ipa lagidag. Banderdewa olokké gíla édíko sopé Assam sopé gílen nané lamté duje, appídém ngolu oniristo kaloloi bulum bondo binam agerém gerpa lagidag. Lékoda ngoluk Mising-ma édémpé iye ima. Odokké bím pasi bipérung lagidag, Prabash Doley moken dém pasi bipér lagidag émna appíngé mimagém magpa lagidag. Odokké édémpin mimagém magmapé déko du kostong poriyémílo Takam Mising Porin Kébangém supak nuyasuda. Odokké Mising Autonomous nirbachon keliyémílo oinno rajonitik dol ludag, ngolu misi, mane ngolum kapé ngolum election ém campaign ém modagém nolu lutumkan émnam agomko ludag. Édém appíng odhikardé omannadopé appíngé supakké Prabash Doley-k légangé mimagko magla émna supakké lutad sokké ngo appíng réngam lopé kumpadu.